Yo, what's up guys, jumpa lagi deng beta Elson Production. Malam ini beta akan biking konten lagi, yaitu carita setang-setang. Lama su katong su vakum. Jadi kali ini beta mo biking lai, narasumber kali ini itu beta pung tamang satu kompleks yang ada di Dobo. BTW sekarang beta su tinggal di Dobo. Dan kali ini dia carita tentang kemasukan, tapi kemasukan kali ini beda. Kalo orang Ambon bilang dong doti-doti, to? Kong penasaran bagimana akang pung kelanjutan? Oke, nonton sampe abis. Let's go! Biasa aja. Oke, tamang-tamang. Sekarang di sini su ada narasumber baru, beta ana kompleks. Coba ale kenalkan ale pung nama dolo. Beta nama Eca. Eca. Oke, Eca, bagaimana carita yang tadi yang se bilang, se pung, apa, se pung kaka tadi yang kemasukan? Parampuang. Saya bilang, "Saya seng tau itu kemasukan ka, tau orang biking ka, itu kayaknya kemasukan setan itu." Asli. Ini semalam tuh. Dulu kemarin ada waktu orang sakit. Baru tiba-tiba tuh parampuang itu macam tiba-tiba orang masuk dia, setan masuk dia. Dia bilang, "Takancing." Hah? Takancing kaki tuh. Marah mi latihan. Jam-jam berapa itu? Jam 1, 2. Wah, lalu? Orang yang sakit lai, mo mati lai. Napas-napas ada. Oh, maksudnya ini kayak macam da bikin saki-saki bagitu ka bagaimana? Seng, yang katong pi di orang sakit tuh. Terus parampuang ini bae-bae sa yang satu ini. Oh, yang kemasukan ni yang ada bae-bae sa. Iya. Oh, oke. Malam di orang sakit. Heeh. Terus dudu-dudu, kaget parampuang yang dia pintu. Macam setan masuk di dia tuh. Dia cakar-cakar tembok itu. Deng, ih, kat semua kanan sudah pegang dia begini, pegang dia, batanam baki pas. Ih, tampias. Parampuang basar, barang basar itu. Jadi, ih, kata mau lia orang sakit, mau lia parampuang ini. Mau lia orang sakit, langsung mati. Oh iya, yang sakit. Nah, pas mari langsung yang sakit mati tuh. Parampuang penyakit tuh, yang tadi kemasukan itu, masih begitu sa. Tapi masih kemasukan sampai beso itu? Sampai pagi. Sampai pagi? Sampai pagi. Berapa kali? Lah? Itu berarti parampuang bataria, bataria suara kayak suara setan begitu. Baru yang betul setan masuk tuh. Wah, ngeri deh. Angka garam seng. Tengok siram garam dia seng mampan. Siram garam. Ko seng siram cuka lai, bawang putih la kong tumis dia. Seng mampan, malah yang paling siram. Lalu? Parampuang batanam babanting, ih. Semua orang sembahyang juga sama sa. Sama sa. Sama saja. Berarti dia ilmu jua lai. Seng, setan tuh. Iya, maksudnya setan itu dia kasar lai. Kasar. Sampe su jam 3 masih lai. Nah. Bataria. Baru parampuang mo bacakar bagitu, mo cakar orang, orang yang mo tandi, parampuang mo cakar tu. Wow. Cakar dalam muka ini. Lalu? Jadi dong seng tau biking bagemana. Mangkali dong pake obat to, pake malem dong pake apa ka? Obat apa ka? Baru parampuang mulai sadar palang-palang. Palang-palang. Terus malam yang katong di sini tu, katong ada matawana ini. Ada matawana. Tiba-tiba suara parampuang itu. Ini su lat. Ini carita yang satu lai. Yang satu lai. Ini katong di kompleks ini. Su lat ini. Tuara matawana ada masa apa ka? Kaget parampuang bataria tu. La katong kira ana-ana sini di kompleks ini pada manangis. Katong kaluar, ih, senter-senter, ih, seng ada manangis ini, samua sunyi. Nah, lalu? Katong bale lai, katong bale di rumah lai tu. Seng ada orang, katong bale di rumah, katong dudu. Deng kaget baru dia bataria lai. Manangis lai, manangis ka bataria ini? Parampuang macam suara kuntilanak itu, kuntilanak asli. Iya, iya, maksudnya itu jua takutang lai. Lalu? Jadi katong bale di rumah lai, bale. Dudu, katong dudu seng lama bilang parampuang bataria lai tu. Ih, mana bataria ini? Katong kira orang ada apa? Apa ya, parlente katong tuh, ada apa ini katong sa, biking-biking kamong begitu. Katong sa tuh, supaya katong taku. Taku. Jadi, beda bamang ini. Sudah laki-laki katong kaluar, kaluar lai senter, senter, ih, seng ada orang. Senter par mua tangan di pohong mangga di ujung pung muka rumah itu. Kamu dapat lihat jelas-jelas. Asli. Tarik. Tuang, lalu, itu baru baik, tambah diri. Itu baik katong pake seng format HP itu. Jadi, katong senter, seng ada orang. Ih, jadi katong bale, ih, seng ada orang bataria di sini. Katong bale lai. Katong bale pas ketiga kali. Katong bale dong dudu, dia bataria lai tu. Dia bataria pas, dia bataria deng. Katong kaluar lai, kaluar capat bale senter. Pas sudah laki-laki senter bagini. Tumbuh langsung. Tumbuh pas pohong kalapa, eh, pohong mangga tu. Di dalam. Pohong. Baru dia pas mau ada dalam muka. Pake pakiang putih tu. Putih kaya macam di film-film tu. Iyo, kaya film-film ini. Iya. Asli kuntilanak. Bulu badan tambah diri. Lalu? Bukan. Pas bang sudah laki-laki senter kanal langsung. Nah. Katong samua bataria tu. Bataria baku taru lari. Baku taru lari. Pulang di rumah langsung. Di seiku, kamu seng bulu bale balakang lagi, seng. Seng. Seng bulu bale balakang langsung terus di rumah. Terus dia kunci pintu, dia katong kasar di rumah tu. Kasar bapa dong di rumah. Kasar dia kata, "Kamu kanapa?" Seng kata, "Di parampuang di situ." Mungkin ada pertengkaran di apa? Pohong mangga di situ, pohong mangga basar itu. Mencoba tu beli. Senter begini mau, sudah hilang. Sabam pi itu. Itu, tapi dalam kompleks itu kan, dong bilang kalau macam kuntilanak itu kan mati bunting to? Iya, mati beranak. Ah, mati beranak. Beranak. Memang pada saat itu ada parampuang yang mati bunting ka memang seng ada? Ada, seng ada orang, seng ada, seng ada yang mati, iya, seng ada yang mati itu. Nah, itu asli itu. Itu asli itu e. Langsung malam seng kaluar. Seng kaluar. Malam-malam seng matawana lai.